Fakaalofa lahi atu ma Niue, ha nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e afiafi Falaile kua mole ne kua ha i ai e taha fuata ne liu mai la ia ke he motu ke he pale lā Falaile, kua pakia lahi a ia ha kua pā ai he taha motokā. Lahi e loga e tau tala mai ia lautolu ne kua ha i ai ke he matakavi ke he afiafi ia ke he tau mena ne kua tupu, ka e pehē e faahi gahua leoleo, nākai la oti e tau kumikumiaga ha lautolu ke he lekua kua tupu ke kitia ko e heigoa mooli e mena ne kua pihia ai. Ko e fuata nei ne pakia ia ke he pō Falaile kua mole. Kua manako ia ke tā atu he pale lā nei, he taha vakalele ne kua hoko mai pauaki ai ke tā atu a ia, ke moua ai falu kumikumiaga mo e tau lagomatai ke he tau motu i fafo. Hoko mai e vakalele nei mo e tau ekekafo lagomatai ke tā atu a ia ke he motu ko Australia. Pehē e Satini Lahi ko Brent Ioane, tumau agaia ni e faahi gahua leoleo ke kumikumi ko e heigoa mooli e mena ne kua tupu, mo e pihia ke he tau fakatutalaaga mo lautolu kua kitia e lekua ne kua tupu. Pehē foki a ia ko e tau hataki ni he faahi gahua ke manatu tumau he tau tagata fakaholo, ke fakaholo fakaeneene mo e mailoga e mafiti ki loto he tau maaga takitaha. Ti pihia ni mo e tau tagata kua o fano he pouli he pō, ke tui taha mena kua maeke he tau tagata ke kitia ia ha ko e pō. Pehē a ia ko e tau hataki nei, leva ni he fai lologo ki ai, ka e fakamolemole lahi ke he tau tagata ke mumuitua ke he tau hatakiaga nei. Ko e tau puhala gahua ke he falu tau fakaholoaga he atu Pasifika, ne kua kau fakalataha a Niue ki ai, ke he tau fifiliaga, kua kitia foki e fai hikihikiaga, mo e tau tupetupe he falu tau takitaki, mua atu ke he tau motu ne ua, ne laulahi e tau motu ikiiki, ke paletua ki ai, ko Niu Silani mo Australia, hane fai moua e tau hūhū ke he tau hatakiaga ha laua, mua atu ke he motu ko Fisi. Pehē e falu hokotaki mai fafo, ko e uka lahi he tau motu ne ua ke hataki ke he motu ko Fisi, ha ko e magaaho nei foki, tokologa e falu motu kua omoi ke he tau peehiaga ha Fisi, mo e omoi e takitaki ko Bainimarama ke totoko atu ke he tau motu lalahi. Pehē e takitaki ha Fisi ko Commodore Bainimarama, nākai lata e tau motu ne ua ke fia pule ki a Fisi, ka e fakamea mua ha laua a tau kaina. Ko e magaaho nei foki, kua fai fono e takitaki nei mo e tau takitaki ki loto he matakau ne fakahigoa ko e Melanesian Spearhead Group, mo e malolō foki e ha lautolu a tau leo. Ko e tau atu foki kua mole ne uta kehe he matakau Pacific Islands Forum a Fisi, ha kua nākai fai falanakiaga ke he tau puleaga mo e tau hataki he Forum. Ha ko e magaaho nei, kua pehē e tau hokotaki, liga amanaki e matakau MSG ke lahi mo e talahaua mai he matakau he Forum. Pehē e falu takitaki nākai pihia. Ha ko e tau puhala gahua ha Bainimarama, ko e lahi ke tua ke he motu ko Saina. Nākai la moua mai ha hokotaki mai he matakau Forum, ko e fēfē e tuaga mo Fisi he magaaho nei, ha kua fakailoa foki e Fisi, kua amanaki e motu ke taute e viliaga lahi he tau 2014. Ko e faahi tapu nei ne kua fakamatapatu ai falu tau fakaakoaga, ke lata mo lautolu e tau takitaki he tau faahi gahua kehekehe he fakatufono, mo lautolu ne kua lagomatai atu ke fakalaulahi ai e tau maamaaga hagaao ke he tau fakaholoaga foou ne fakahigoa ai faka-Peritania ko e Ombudsman. Ko e tau fakaholoaga nei ne kua taute ai ke maeke e tau tagata ke tā e tau hokotaki ke he tau gahua he tau faahi gahua fakatufono, kaeke kua nākai fiafia a lautolu ki ai. Kua igatia e tau faahi gahua mo e fifili e tau ofisa ke lagomatai atu ke he tau hokotaki nei, ke fakahoko atu ki a lautolu i loto he ofisa Ombudsman, ke maeke ke fai tauteaga ke lata mo e tau faahi ne ua. Ko e tau fakaakoaga faahi tapu nei, to onoono fakalahi ke he tau puhala ne kua lata ke taute, kaeke kua ha ha i ai e tau hokotaki hagaao ke he tau faahi gahua, po ke tau puhala gahua he fakatufono, to maeke ke hoko atu ai ke he matakau Ombudsman. Ko e manako ke maama ai he tau faahi gahua e tau puhala foou nei, to maeke foki ke fakamaama atu ai ke he tau tagata ha lautolu a tonuhia, ke maeke ke fai hokotaki pehē nei. Ko e lali ke fakahagahaga mitaki e fehagaiaga he tau faahi gahua fakatufono mo e tau tagata he motu ne kua fakaaoga e tau faahi gahua he fakatufono, ti ha i ai foki tokoua a laua ne hoko mai he motu ko Niu Silani ke lagomatai atu ai ke he tau fakaakoaga ia, ka fakaoti ai ke he aho Tuloto. Ko e tau fakaholoaga fafao talo he matakau Moui Faka-Niue, kua malikiti ki luga e tau numela talo ne kua fafao ai ke he vaka toga nei. Ko e aho nei, ne kua o atu ai mo e fakatutala ke he taha he tau hukui mai he matakau fafao talo he Moui Faka-Niue, ke he tau fakaholoaga gahua ha lautolu. Fakaotioti a mautolu he fafao pogipogi nei, ka e kua oti e fafao pauaki he aho Falaile, ti lahi e talo. Totou e mautolu ke mole e 530 e talo fakafua, mo e tata ke he 400 e talo tau tagata. Ka ko e pogipogi nei, ka liga kua mole e 400 foki e talo he tau tagata, ka totou. Ka e lahi e talo. Ka e logona mai foki he falu, ko e ai fahia ke utu ka ha lahi e gahua he loga e lavelave. Ka ko tautolu ne falanaki ke he gahua lahi nei, ai haga mitaki ke tautolu. Mua atu foki e tupetupe ke he mautolu ne fakamatapatu e gahua nei he magaaho nei. Ai haga mitaki he kaeke kua pehē tumau. Toga kua mole, e toga he Kirisimasi tuga ne fakakite atu. Taha e faahi tapu he toka e talo nei to tatū Niu Silani. Hoko atu Niu Silani, ai haga mitaki. Ai tupu e pisinisi kaeke kua pihia, Tom. Ti ko e gahua fakaaue ko eni ai moua e fakatautonuaga. Nākai foou foki e tau lekua nei ne kua tutupu ai, ke he tau lekua tupu fakaofo ati kua mule mai e vakatoga, talahau ai e ia e Sini, he Reef Shipping i Niue, ko e kakano ne kua mulemule fakatote e vakatoga, ha ko e taha matagi afā ke he atu Pasifika, mo e kua fai e uafo i Tonga, nākai hoko atu e vakatoga ki ai. Pete ni ko e tau lekua nei, matutaki ai agaia ni foki e tau fakaholoaga fafao talo, ha ko e manako ke fakaohooho he tau tagata gahua fonua. Ko e fakaalofa he tau tagata, he uka e ha ko e fakaohooho ke gahua e fonua. Kua gahua e tau tagata, ka onoono ki ai ke he magaaho fakahiku, ke mogo ka tatū fakamea ai mo tatū he toga, ai haga mitaki. Ti lali foki ni he tau toga i mua, he onoono ki ai, ka e tokitia ni ka hake ke he lahi e talo he motu, mo e kitia foki, ko e haga mitaki nākai e toga nei. Ko e kavega lahi ai he ka pehē, ko e 500 maaga e taga talo ke fakafua ki Niu Silani. Lalafi ki ai, kua 400 maaga e taga uta fakatagata, ko e tagata fē ka fakatau foki e tau talo ia ka tatū e tau fale koloa. Ti ai haga mitaki. Ka taha foki e mena haaku ne manatu ke fakakite atu ki a lautolu he tau tagata fafao talo, ha ko e toga ia ne kua e gati taga he kautū he tau mo koloa. Ti pehē falu manatu he falu ke kua lata ke tau fanoa e tau gati taga ha mautolu, ha ko e tau taga Moui Faka-Niue. Pehē au ki a lautolu ia, o mai ke totogi e tau gati taga ha mautolu. Hau mena ia e tau puhala ke taofi ke he tau taga ha mautolu ka hoko atu ki Niu Silani, ka e o mai a mautolu ke totogi e tau gati taga ha mautolu. O mai ke totogi, ua fehola pihia, hau mena loa e hala hagaao atu ki ai. Fakamau ke hoko mai ai e vakatoga ke he pogipogi a pogi, mo e fuafua ke taha ke ua e faahi tapu to hoko atu ki Niu Silani. Ha kua tau hele pihia e tau fakaholoaga he tau puhala vakatoga ke he motu, kua amanaki ai e kautaha Reef ke fakatoka mai ai e vakatoga Forum Pacific ke 13 aki, ke hau hako ki Niue, mo e hoko mai ke he aho 18 ia Apelila. Pehē nā e tau vala tala tupu ne kua maeke ke fakapuloa atu ai ke he pō nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei, ke he afiafi Aho Lotu. Kia nonofo ā, monuina e pō ato liliu ke feleveia.